Mutnga ba yalo alga lo warlo do. Yimli mutnga. Ŋen ŋapi? Ari yang ada je. Yang ada je. Ari yang tu yang mutnga ba yalo warlo ba. Ari yang tu ŋen ŋanṯa Rəmwa, Rəmwa ni. Na chom ni iga bonde. Ana ara ta dang ram. Andr ŋen Rəmwa re ba ni de cha. Rəmwa rawat ta, witu etalga lo witu, lengalga lo witu ra ga cho. Yana ŋarno agi witan na ara. Ai, yana ara kan ini boleh dulu cha. Ŋen ŋarno al ganor. Likelli illi ləmətiŋa illi al najer. Oral keta, ŋen ŋanṯa, ndo turtirir. Ala ndir si ndo turtir Rəmwa. Apa ke kan, ike wero. Ña ŋərṯa ŋa nano. Ŋen ŋanṯa ko volande ña ndo doro. Na ina chalan dengan sa ña si di kelli. Ña ŋərṯa nano. Tingen ngi ka aga ña mata tolan na ka walande ya. Amin. Amin. Ini kira tu moña. Egala ñara tinggi. Ñara mo. مع السلامة. Ŋen ya fma. Ini ya ba lu dengan meting nanti walan. Ya ña ma tega ni tia. Ñara tekanin. Ñara ini tia. Yang itu kan tu go dauri kan tekoron. Ati am yata dor ña kali apa yang ceka. Tum kena dengke jiro dor ya. Kena ŋara andr. Andr kena ŋata kena dor ya. Kena ŋara. Kena ngepi kan yata win. Dori dori. Ate da lalle jeri degi luru nama. Ate ki ata dale jemi. Aura aga. Apa aga tua dalam morte? Ata pageto ma. Awo ti ko ta. Ñani ñaganda. Burñara please. Anta pageto. Yeti mola tuma. Ima to ane na nangena. Ña awru to tuma de ko ko ko. Gero kori gatta ka la ngala balonga. Ha? Ko jana ro wi ke ba kan wi. Ega mutu ngawa. Baba. Gabi auro na mi ne. Nunggu di sana, nunggu di sana. Itu ya. Kori. Ona bonar wan. Wale ani tulen kita lerti. Jala jala la tulo warna butu. Ni ka yawar sat ka mangol sat. Lama ye, lakin tare. Iye teŋa ta. Lo lo gitu lo. Leja gitro. Ateter. Abega ni talanga. Majala ko bare talanga no bare. Dinga tile ane. Ñe ega iga tru tinga na pa kan ngi tinga. Ini talanga. Ŋen ñari ñari tu moña ya aŋana cer Rəmwa. Ṯa Rəmwa aŋari yar koko. Oga ate Rəmwa nano. Yar te ŋen aña Rəmwa. Ŋen ngi tele dinga tu moña. Rəmwa nga. Ya apa kawata te landra. Ya ni na ula ko matang kama kawata. Gabwa. Al geṯa ŋen ŋanṯa ummia, geṯa ndëuwər, nəgeṯa ulilu, nəgeṯa nəte gitəla aləmən iciano. Ge nəŋeṯa lang ləwər nafutu. Aṯa rowaṯo atođe. Aŋotə nano, al aŋurleici. Yaŋobeiṯ na đəmən eđəgo, ŋen ŋanṯa ŋaləmsəro. Yo bai taləmən aŋsəro. Ṯa aŋəmiñə nano. Ŋen ŋapi? Nina nu migaŋra. Yanəŋa pi, yanəŋa aŋəra, ṯa alṯurṯu Rəmwa. Misal ŋen ŋanṯa ume kendri ki gibnu. Rəmwa ŋumere. Ulalli taro. Dach. Kaka. Mama. Apa. Ya ngetingena ṯa ñege chitingero. Orn ŋen ŋapi? Ega tinge ŋeicia, ŋen ñi ŋeicia. Ega ṯa ŋen ñi udia, ŋen ñi ta tinge. Ñata ŋen ñari ñegi udia, ega to periđu, ega ṯurṯu Rəmwa loro. Ŋen ŋəŋəra kori, ŋen ŋəŋəra ŋen owa ate, ega tu no si Rəmwa. Ñaŋirtia gan cum. Ñeli ñagana. Rula nan cum ñaŋirtia ga nano. Ŋen ŋanṯa aŋgirtia ŋen ŋeicia. Luwa termo nan. Aya tal mutur Rəmwa ka do nan. Ŋen aŋəra. Rəmwa aŋəra mati.